Gua̱a̱ kä cɛ dee lar ci lɔcdɛ kɛ Kuoth Nuäär mi ci kɔn nɔŋ gua̱a̱ mɔ. Kɛn nhiam ni tëë riɛn ma lar ni mëë jal a tɔɔr. Ɛn a wä ni tin jal a kɛɛl kɛ gua̱a̱ kɛ la gaat Nuäär. Kɛ mi wä raan ciɛ ni yar. Thil ram bɛ mɛth kä. Ciɛ ta dɔ̱ŋ dee cu gaa kɔn ɛ wut ɛmɛnɛ. Cä gaa kɔn ɛ wut ɛ cä mar ca yar kä dɔ̱ŋ. Ciɛ ma̱a̱rä kä tin ma̱a̱rä kä cikɛ nan wä rut. Ci kɔn diaal gua̱a̱ kan kä ruac kɔn ben jɛ. Ran ci car ti ko bä cian ba yar i ko nan ciɛ ma̱a̱rä kä. Ɛnɔ kɔn diaal gua̱a̱ kɔn garan. Nakä kɔn ciön mi ca lun wär kumä min kɔn ni jɛ dhier. Ɛn ram gua̱a̱ thil ram dee lar yier mɔ. Thil ram kuac peth mi ci liw yier. Tëëk ram mi ŋa̱cä bɛ tëëk ram mi ŋi̱c bat kuacä. Dɔ̱ŋ tëëk ram mi ŋa̱cä dɔ̱ŋ kä ji̱. Ɛn la ji̱ dhɔaar la ka jiök a yiër mi li̱w na thi̱n, but mi ken wä du li̱w. Ci liŋ ni ŋɔak cɛ li̱w, ci ŋa̱c ji̱ gaan wä ri li̱w kɛ. Mi canɛ ben ɛ guɔ̱ɔ̱mɛ, dee ran ku dee ran rat tɔ luac. Kɔn nuäärä kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Mi canɛ ben ɛ guɔ̱ɔ̱mɛ ɛlɔ̱ŋ kɔ. Bɛ kɔ rɛp bɛ nyɔk, bɛ nɛy tɔ̱ kɛn bikɛ ben ɛ nyɔk. Kä ram ci ben ɛ guɔ̱ɔ̱mɛ ni, bɛ lɔ jɔk kɛ kual kual. Ti ɛ bi guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ community role kɛ wa̱i̱ni. Community gua̱a̱ kɛ mi ci kɔn ran gua̱a̱r piny in wec ɛmɛ, Scotland kiɛ cäŋ jɛn, rɛk ɛ te kɔn thi̱n ɛn gua̱a̱. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ go̱o̱l lɛn. Mi ci kɔn ran kɛp kuël ɛ te kɔn ci kɔn ci ran naŋ rɛc kɔn nuäri. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ go̱o̱l lɛn. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ go̱o̱l gua̱a̱r ganä. Yɛn diaal ŋi̱i̱c yɛn. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɛn lat dee kɔn lat ci te ci man kɔn te. Ci kɛn ɛ ŋäc ti gua̱a̱r mɛ tëë ni dee ŋap rɔ̱diɛn. Guic kɛn ɣöö ca ji̱n ɛn ti duel ɛmɛ ni buɔy ɛ wa dɔ̱ŋ ci jɛn cam kɛ duel ɛmɛ. Ri kɔn ca kɛ ŋäc. Ɛn ɣöö ŋak kɛ tuɔc ɛn ni kɛ wëëni guic kɛn ɣöö wec mi cɛ thɛrac ni kɛ cuɔ̱ŋ ɛn ci kɛn ca rɛt tɔ̱ ci kɛ nyin kɔn. Bɛ rɔ lɔcdan kulɛ ben tɛth kɛ ca rɔdan mot. Bi kɔn kulɛ buɔ̱m. Bɛ rɔdan kulɛ kɛp kɛn. Ɛ nyɔk kɔn i̱ diaal tin gua̱a̱mɛ ni ciɛn tɛm mi cuɔcɛ. Dee tuut dee yɔt ikɛ dee tɔlɔc dee yɔt ikɛ ni ran dee lat cuɔcdä dee ran jiö mac cɛ däk. Kɛ rol mi ci na dee thin kä ŋut bɛ tuɔɔk kɛ dee kɔ cä waŋ tut ki ɛn ran kɛɛl liep ji̱n dee mɛ ran kan cuɔt la. Ɛ ŋuɔ waŋ duk i̱ la kuɔl bi la cui̱dä. Mɛ ji̱n bɔn inɔnɔ. Kɔn ca rɔdan ma thilɛ run ti ŋut jɔr ti banɛ nueeri banɛ kɛ lɛ di kɛkɛ. Ɛ cäŋ lo̱k i̱ ben ba tiee dɔ̱ a bi gua̱a̱mɛ kɛ na kɛɛl. Tiɛn ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö di̱t ni ta̱a̱ bä naŋ kɛ yɛ kɛɛl ci ma cie ma̱a̱r kä te ma̱a̱r rɛɛkɛ. Kɛ ɣöö cäŋ wä raan kä Africa kɛn pɛr da̱a̱n tɔ̱ŋ ti kɔn pɛr wun ti kɔn bä rɔ nyɔk riet nyɔk mi wi̱i̱ jɛ kɛn pɛr di̱t ni. Ɛnɔnɔ cie muɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn i̱ ti kɛɛl kɛ guɔ̱ɔ̱m. Ɛnɔ cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca riet ti ŋuan ca kälä. Ɛn ni ɣöö ca rɔ da̱a̱n kɛp kɛɛl bi dhɔran bi buɔ̱m nakä kɔn kɛ ciöt mi ca kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä bri kɔn tin gua̱a̱ kɔn canɛ lɛt kärɛw. Di̱t ni min banɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱ kɛ ba rɔdan kɛp gua̱a̱ kɛ banɛ kulɛ pual role kɛ wa̱i̱nɛ. Ɛnɔnɔ cäŋ ni tɛ gua̱a̱ minɛ tëëkɛ kɛ wa̱i̱ mi ci ni rac pan kä jɛ mɛ yɛn bä ŋäc yɛn. Ɛnɔnɔ. Ciɛ ji̱ community run mi kɛp rɔdɛ tëëkɛ luaŋ community kɛɛliw tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö di dee bia warɛgak ni jek di. Tëëkɛ luaŋ kɛ go̱o̱l lɛn. Ɛ jɛn guiy kɔn i̱ diaal di̱t tɛ. Mi wä te ram kɛl mi wä gua̱a̱r lat ji̱ bi kɔr kulɛ thöt kɛn ɛ ma̱th ɛ ma̱th. Ɛ wä kɛn kɔr dan kɛp bi kɔr dan kɛp kɛl ban buɔ̱m ban gua̱a̱ ji̱ wec gua̱a̱ mɛn mi cie man dan bi kɛn bi tɔt bi kɛn kul nyɔk jek. Ɛnɔnɔ kɔn diaal thil ram ley ram ron wä thil ram kap ɛ dɛrɛ. Ɛnɔnɔ mi tëëkɛ ram mi jɛn ruac bukɛ kui̱ community cäŋ mi la ruac ɛ kä Facebook ɔ mi cien yɛ leny. Cä wa lɛl ɛ contribution dɛ dɔ̱ŋ di yo̱o̱ kuɛ ki dɔ̱ŋ cien lɔ di thum. Ron wä thil ram kap ɛ dɛrɛ. Mɛ nu ci ran go̱r bɛ lɛt bɛ rol bɛ lɛt ikä. Kɔn guam mini ɛ kɔn ran kɛp kɛ mi dan man kɔn bä kɛ ben. Jɛ tup dɛn ɔ tuɔl a tuɔk kɛ ni jɛ nɔnɔ. Dee ran ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal yɛn cä ben guam. Ɛn ɛ bi kɔn nɔ kɛ yɛ kɛ. Thank you.